ज्वजलपा, जि सबिना डंगोल। सः अभिव्यक्तिया माध्यम खः। हलिमय् हरेक प्राणीया थःगु सः दु, हरेक सःया थःगु महत्व दु। भाषा, साहित्य, सम्पदा, संगीत नाप संस्कृति ख्यलय् थःगु सः थ्वय्कादीपिं हनेबहःपिं व्यक्तिपिनिगु सः न्ह्यब्वयेगु छगू कुतः खः हलिमय् थ्वयाच्वंगु सः। साहित्य समाजया न्हाय्कं खः। साहित्य भाषा म्वाकातयेगु छगू माध्यम खः। थौंया ज्याझ्वलय् छम्ह साहित्यकारया सः छिकपिनिगु दथुइ न्ह्यब्वयेगु जुइ। वय्कः खः दिलकुमारी डंगोल जु। दकलय् न्हापां वय्कःपाखें छपु चिनाखँ न्यनादिसँ, अले वय्कः नाप खँल्हाबल्हा न्ह्याकेगु जुइ। जिगु चिनाखँया छ्यं खः दुंगा। बाबु राजा, वा वइगु इलय् छन्त तसकं लय्ताः वः। म्ह छम्हं प्याकाः मुसुं न्हिलाः छेँ वइ। लँय् वःवं भ्वंया दुंगा दय्काः म्हितुं म्हितुं लखया लोचाकःगु यक्व दिं मदुनि। बल्ल वासः यानाः स्कुल वने फत। खुब रहर याइम्ह छ। लखय् म्हिताः जक हे मन लुधंकीम्ह। पलखया नितिं जूसां दुंगा दय्काः ब्यु धकाः पिरय् यायां गुलि दिं तक छं जा हे मनसे तं क्यन। छन्हु वयागु न्ह्यःने हे दुंगा दय्काः क्यनाबिया। व साप हे ध्यान तयाः क्वथिंक स्वत। वा वयेवं हे छेँया पिलिचाय् च्वनाः प्याक्क प्याक्क हे ताःई तक व हे दुंगा नाप नापं म्हिताच्वन। गबलय् गबलय् वा वयेगु म्हो जुइवं थःथःम्हं हे ल्हातं संकाः म्हिताः थःगु इच्छा पूवंकी व। जिं दय्का बियागु व दुंगा लिसे व वं दय्कूगु दुंगा नं बडो जतनं दराजय् तल। बाबु राजा, व भ्वंया दुंगा म्हिते म्वाःल। दराजय् नं तये मते। तर थौं आकाझाकां खुसि बाः वल। व खुसि तं चायाः छेँ छेँ दुहां वल। दराजय् तयातःगु व दुंगा ज्वनाः वन। घन्टौं पियाः लखय् लिं लिं बुयाः दुंगायात पियाः स्वयाः तुं च्वना जिमि निम्ह नाजवाब। न्यना हे दिल दिलकुमारी जुं वाचन यानादीगु चिनाखँ। आः जि वय्कःयात ज्याझ्वलय् लसकुस याये। ज्वजलपा दिलकुमारी जु, थौंया ज्याझ्वलय् छितः लसकुस दु। ज्वजलपा हाकनं छकः। थौं कन्हय् छुकी व्यस्त जुयादिया? जिगु व्यस्त धइगु ला, जिगु थःगु हे कर्मक्षेत्र हे खः, जिगु मेडिसिन लाइन हे खः, उके अलावा साहित्य। हजुर। दकलय् न्हापां सुयागु प्रेरणां चिनाखँ च्वयादिया? प्रेरणा धइगु ला जिगु व स्कुलबलय् नासें यु हे प्रेरणा खः खास ला, जि 6 कक्षा ब्वनाच्वंबलय्, जि थन हे कीर्तिपुर यु बाघ भैरव बोर्डिंग हाइस्कुल हे जि एसएलसी ब्यू जुल। जि अन ब्वनाबलय् 6 कक्षाबलय् नासें प्रेरित जू। छाय्धाःसा अबलय् टिचरत, वये टाइम हे जिमि पट्टि टिचरत वये साहित्यलय् सम्बन्धी निम्ह स्वम्ह नेपालीलय् ब्वंकः झाःबलय् जि वय्कःपिनिगु पट्टि साहित्य, वय्कःपिनिगु अथे लेखाइ स्वयाः जि प्रेरित जुयाः बिस्तारं साहित्यलय् वयागु। अच्छा, अले छिं 6 कक्षाबलय् चिनाखँ च्वयादियागु धइदिल। अँ, चिनाखँ। हजुर, अबलय् चाहिँ गज्याःगु खालियु कविता च्वयादिया ले? अबलय् चाहिँ नर्मल, आऊ नयाँ वर्ष तिमी, झी नर्मल नर्मल, व सिम्पल भाषां अयो च्वयेगु। अले कथा च्वःसां नं झी नर्मल, झी मचा मचा कथा वये जुइ। अले रेडियो नेपालय् ब्वनेगु, पत्रपत्रिका मधुपर्क ब्वनेगु, अले झी न्हापा युवा मञ्च धाःगु दु, अयो ब्वनेगु। अले उके ब्वनाः च्वयेबलय् झी सरल भाषां हे कथा व अक्सर कविता जिं च्वये, गबलें गबलें निबन्ध जुइ, निबन्ध च्वये। हजुर। वये। अले साहित्य च्वयाबलय् दकलय् न्हापां छु भाषां च्वयादिया ले? जि चाहिँ सुरु हे प्रेरित जू हे नेपाली, थःगु पट्टि नेपाली हे सुरु यानु खः। नेपाली भाषां हे खः, स्कुलबलय् नासें सुरु यानु हे। अले उगु इलय् छिं नेपाल भाषां च्वयादिया कि मदिया? अबलय् चाहिँ नेपाल भाषा चाहिँ जितः ब्वँ धाइपिं नं मरु, च्व धाइपिं नं मरु, छुं नं मरु। छाय्धाःसा स्कुलय् फुक्क स्यनीगु हे झी नेपालीं जुल, इङ्ग्लिसं जुल। अले व हे जुयाः जिमिसं च्वयेगु हे, जिमि पासापिं गुलि दु, उलि च्वयेगु हे सब प्रायः जस्तो जिमि नेपालीं हे जुयाः जिं सुरु हे नेपालीं हे सुरु यानागु खः। छि जक मखु, अय्सा पासापिंसं नं साहित्य अले वय्कःपिं चाहिँ पासापिं निम्ह स्वम्ह दु, उबलय् चाहिँ कलेजय् वनाः चाहिँ नेपाल भाषा ब्वन, तर जि चाहिँ मेडिसिन लाइनय् वन। एसएलसी लिपा चाहिँ साहित्य सृजना दित छिगु, छाय् थें? थ्वकयु कहानी चाहिँ यक्व तःधं दु जिगु पति। गथे जुल धाःसा जि 6 क्लासं नसें साहित्य, कथा, कविता जक, जि खास च्वयेगु कथा, कविता जक याका। अबलय् च्वच्वं च्वच्वं वया 8, 9, 10 तक, 10य् वया जिं खासे मच्वये धुन का। 6, 7, 8, 9 उलि तक च्वइबलय् अले झी अक्सर झी पांगा, किपू, नगालय् किपू, पांगालय् अक्सर जुयाच्वनी साहित्य गोष्ठीलय्। अबलय् चाहिँ भाग काये, नेपाल भाषा जुल ला जिं मसः, अले जि न्यं जक वनीगु का। जिं थ्व चाहिँ थ्व च्वये मसः का। अले जि नेपालीं जुल ला चाहिँ अक्सर जि कवि गोष्ठीलय् वनीगु का। अले एसएलसी वये धुंकाः नं आः थ्व कविता च्वयाच्वना, जि चित्र च्वयाच्वना, बाःनं ब्वःब्यू का। एसएलसी वये धुंकल, छं थथे च्वया ज्यू ला, थ्व ला लिपा लिपा यायेगु ज्या। आः ला छं उद्देश्य धयागु ला एसएलसी पास यायेगु, बांलाक ब्वनेगु, छ बांलाक ब्वन धया धाःसा जिं छन्त इन्जिनियर ब्वंके। सकलें धाये धाःसा उके, उ बेलाय् हुइम्ह हे इन्जिनियर ब्वनेगु, डक्टर ब्वनेगु, व उलि हे जक हे का। अले बाःनं हाकनं ठेकेदार जुल। अले कन्स्ट्रक्सन यछि जुल। छ आः नक्सा च्वइम्ह दःसा सिभिल इन्जिनियर जूसा जितः ज्या यायेत अःपुइ, जितः लिधंसा दइ, छया तःधे म्ह्याय् खः, काय् नं छ हे खः, म्ह्याय् नं छ हे खः। अय् जुयाः छन्त इन्जिनियर ब्वंके माली का। छ बांलाक ब्वँ बाबु धयाः धाःगुलिं अले जिं व नं खः, एसएलसी छाय् धाःसा बाःपिन्सं उलि मेहनत यानाः झीत छेँ ब्वंका ब्वंकू। आः झीसं ला एसएलसी ला बांलाक नम्बर हयाः पास याये माल नि। व हे, व हे धकाः अले जिं साहित्ययु पति चटक्क त्वःताः थःगु प्रिपेयर, एसएलसी लागि प्रिपेयर थःगु लागि जि वना का। अले गबलें गबलें चाहिँ मन खल गथे गथे जुइबलय् चाहिँ जि पत्रिका सत्रिका हयाः थन नयाँ बजार वयाः किताब न्यान्यानाः चाहिँ ब्वना का। तर उलि चाहिँ लागि परे मजुया का। बाःनं इन्जिनियर ब्वंके धयादीम्ह, अले छि चिकित्सा क्षेत्रय् चाहिँ गथे यानाः थ्यन नि? उके नं हाकनं छुट्टै कहानी दु का, जिगु गे धाःसा जिगु ब्वनेगु चाहिँ सिभिल इन्जिनियर। जिमिथाय् व गामय् फुक्क प्रायः जस्तो मिसा मिजं फुक्क अक्सर इन्जिनियर हे ब्वं जुल। अले जितः चाहिँ गे जुल धाःसा जिमि बजे, जिमि बजे मां धायेमाल ला, जि एसएलसी बी न्ह्यः हे उबलय् ब्लड क्यान्सर जुल का। ब्लड क्यान्सर जुयाः काठमाडौं नर्सिङ होमय् महिनौ दिन तःबलय् जि अबलय् नकतिनि नकतिनि एसएलसी बियु का। बियाः अले कुरुवा ला जि हे च्वनिउ जुल छाय् धाःसा छेँ च्वंम्ह दक्वस्यां तःधिम्ह जि जुलिं जिं केयर याये माउ जुल। अले यायेबलय् व वय्कःपिनिगु पनि अन ज्या याउ सहनशीलता, नर्सतय् पति उबलय् यु टाइमय् यु नर्सतय् पति व्यवहार, डक्टरयु पति व्यवहार, व मेडिसिनयु प्रिस्क्राइब, उमो पति फुक्क स्वया जितः उके लास्टय् प्रेरित चाहिँ वया जु, लास्टय् प्रेरित जुया जि लास्टय् इन्जिनियर त्वःता अले मेडिसिनयु ले लाइनय् वनु का। थुलि सेवा भाव खना कि जिं गुलि, छम्ह उ टाइमय् छम्ह प्रेग्नेन्ट नर्स का। उ थः प्रेग्नेन्ट जुया नं उलि उ क्यान्सर रोग अथवा दम रोग उलि त सेवा यानाच्वन धाःसा झीसं छाय् याये मफइ? मखला व सब भावना जिके जागृत जुया जि उ लाइनय् नं त्वःता उलि वन। हजुर, अले साहित्य क्षेत्रय् छिगु नुगः क्वसा। अथेसां नं छिं अध्ययन याःगु झ्वलय् साहित्ययात त्वःतादिल। उबलय् चाहिँ छिं थःगु भावनायात गथे याना पनादिया ले? आः गे जुल धाःसा व मेडिसिन ब्वनु टाइमय् ला ब्वं ब्वना व जि लिए मला। व अन ल्याहां वये धुंकाः नं छाय् धाःसा अभिभारा ला थः पारिवारिक, केहेँपिं किजापिं नं ला दु नि। अले बाःनं ला छौ जिम्मेवारी छिमि केहेँ किजापिन्त यंकियु पति ज्या, शिक्षा दीक्षा धयादिल। अले जियु हाकनं व सुथय् यु कलेज, हाकनं ब्याचलर यु कलेज जोइन याना कलेज वनेउ ज्या जुल। अले उके माथि उके यु ल्यं टाइमय् हस्पिटल यु ड्युटी, अले शनिबार छन्हु नं फिल्डय् वनेउ ज्या, फ्यामिली प्लानिङ यु फिल्डय् वनेउ ज्या। उ जुजुं जिउ एक सेकेन्ड नं गबलें जिउ किताब धयउ स्वये मलात का। एकदमै स्वये मलात। जिउ, जिं चाहिँ गे बिचाः याना त आः ला थ्व जिं साहित्य त यंके फइ मखु। आः गबलें गबलें इन्ट्रेस्टेड, टिभी स्वया, पत्रिका स्वया, इन्ट्रेस्टेड दुसा थः ब्वन, मब्वंसा झी आः सुथं 5 बजे नं हे वनी 10 बजे तक बिजी जुइ का। बिजी जुइबलय् जिउ टाइम धयउ ला देन नं माल। अले बिजी जुइबलय् जिं ला ब्वनी खनी मखुत। अले अक्सर जिउ हस्पिटलय् उलि बिजी जुल कि उके याना जिउ पट्टि पढाइले पटक्कै अछिं मजुल। उ टाइमय् मिले याना जिं ब्याचलर चाहिँ जोइन याना मर्निङ क्लास छौ निउ क्लास चाहिँ कया मेउ टाइमय् चाहिँ थौ ड्युटी हे याना। साहित्य वा बाखं चिनाखं च्वयेबलय् चाहिँ छुकिं प्रभावित याइ, जि गज्याःगु लकसमा? आ व चाहिँ गे जुइ धाःसा बाखं धयु चाहिँ ताहा बाखं जुल। साहित्यले ताहा बाखं जुल। उके यु बाखं ब्वनीबलय् धयु छुट्टै प्रभाव जुइ। व झी चिनाखं ब्वनीबलय् धयु चिनाखं यु छुट्टै जुइका। व थथौ हे विधा, थथौ हे मजा दुका। व ब्वनीबलय् च्वयेबलय् धयु छुट्टै हे। हजुर, अले हाकनं छिउ दिउपट्टि चिनाखं हाकनं गथे याना सुरु जुल, गुबलेंनिसें सुरु जुल? व गे जुल धाःसा जब जि हस्पिटल यु त्वःता, जे होस्, 13-14 वर्ष ज्या याना त्वःता। जिं व त्वःतेसाथ थःगुपट्टि फार्मेसी क्लिनिक थःम्हं सञ्चालन याना त्वःते धुनसाथ। अले छेँयु अभिभारा नं दत, थाकुल, अले वहे जुया, व जुया। अले व फार्मेसी क्लिनिकय् च्वनीबलय् सदां ला बिजी जुइ मखु नि। अले व बिजी मजुइ टाइमय् सुथे बहनी बिजी, न्हिनयु टाइमय् गुलि फुर्सद दइ नि। अले जिउ पसलय् प्यउ न्याउ पत्रिका वया च्वनीका। वया च्वनीबलय् अले फुर्सद टाइमय् जिं व पत्रिका त न्हिनय् फुक्क स्वयेउका। व जुबलय् अले शनिबार गबलय् वइ, कोसेली वइला, शनिबार स्पेसल साहित्य दइ नि। व वइबलय् प्रेरित जि, शनिबार गुबलय् वइ, शनिबार गुबलय् वइ, अले म्यू म्यू किताब त उलि वना न्यावनी मला, ब्वनी नं मला। वहे खाली पत्रिका स्वयेउ, साहित्यले बढी लेख, साहित्य बढी स्वयेउ जुल। उके प्रभावित जुया, अले ब्वं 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 थःत हाकनं व साहित्यले थुलि रुचि दल कि जिं, अले वहे पसलय् च्वच्वं वहे ब्वं ब्वं, फर्स्ट चोटि जिं च्वइका, कविता अ स्टोन हार्ट गर्ल धया च्वयेउका व फर्स्ट व पसलय् च्वना च्वयेउका व उलि लिपा। अले जिउ वहे पहिलो सुरु जु कविता हे वएका। थ्व गुलि सालय् सुरु यानादिया छिं हाकनं? जिउपट्टि लगभग 73यु अन्तिमय् 74 रे सुरु यानुगा जिं। लगभग 22-23 वर्ष लिपा तिनि सुरु यानु। हजुर, हाकनं सुरु याउपट्टि साहित्य चाहिँ छु भाषां च्वयादिया ले? व नं नेपाली हे खः, व नं सुरुं ला जिं, उ बेला, व समय तक ला जिं खासय् नेपाल भाषायुपट्टि झी खँ जक ल्हायेगु जुल, छेँ, अले च्वये मसःका। हाकनं साहित्य पलाः न्ह्याकादिल, थ्व झ्वलय् चाहिँ छिं सुइत लुमंकादिया? नेपाल भाषा। मखु, सुरु हाकनं 73 सालय् सुरु यानादिया धइदिल। जि लुमंका सियानं जि थः हे प्रभावित जुया थः हे च्वयु। जि लुमंका सुइत नं च्वयु मखु, तर लिपा लिपा मेपिं व्यक्तित्व नाप चाहिँ जि प्रभावित जुल। सुरु च्वइबलय् थौ साहित्य प्रस्फुट आफै अन पसलय् च्वच्वं हे थः हे च्वयु जुल नि। थः हे च्वयु जुल। अले व ला लिपा वया ला व्यक्ति प्रभावित ला छुट्टै हे जुल व। अले नेपाल भाषां च्वयेगु चाहिँ छिं गन सय्कादिया अथवा सुनां छित घ्वानादिल? ए, थ्व जिं थत च्वया च्वं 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 च्वं, 1-2 वर्ष, 74, 75, 74, 75, 76, व टाइमय् वइबलय् जिं नेपाली च्वयु, न्ह्याबलें नेपाली च्वयु, तर नेपाल भाषां बांलाक ब्वनी नं मसः, च्वये नं मसः का। छाय् चाहिँ झी खँ जक ल्हायेगु जुसिल। अले जितः छन्हु चाहिँ सुधीर ख्वबिं नं छिउपट्टि नेपाल भाषायुपट्टि कविता छौ द छ्वये हे माल धाल का। जिं च्वये नं मसः, ब्वने नं मसः, जिं गय् याये का धया का। का, ए, मच्वइल, अले अथे जुल का। अले जिउपट्टि कविता छौ नेपालीसां छ्वये हि ले धइ हल का। अले जिं नेपाली कविता छ्वये बिया का छौ। अले छन्हु चाहिँ गुलि सालय् ठ्याक्कै ल्वःमन का जितः। अले थौंया 4 वर्ष, 5 वर्ष न्ह्यः बाख्वाः स्वयेगु टाइम वल का। बाख्वाः स्वयेगु टाइमय् अले सुधीर ख्वबिं छिउ नेपालीयुपट्टि बाख्वाः स्वयेगु लहना पत्रिकाय् छिउपट्टि नेपाल भाषायु छौ कविता पिकाये माल। मझे अले जिं च्वये मसः, जिं भाय् हिलाबी, आः त जिं भाय् हिलाबी, छि लिपा प्रयास याये माः धयाहल का। ज्यू, जिं प्रयास याये धयाहल। जिं व धात्थें खः धाःसा जिं थ्व आः तक धनं मदइनि। जिं व पत्रिका पिहां वये धुंकाः लहना जिउ पत्रिका जिउ ल्हातिइ थ्यन। अले जिं ब्वना खासै जिं ब्वने नं मसः का। ओहो, जिं थ्व तक हे ब्वने मसः धइउ जिउ गुलि कमजोरी जुयाच्वन, थौ मां भाय् हे जिं च्वये नं मसः, ब्वने मसः धइउ गुलि अथें जुल। व लिपा चाहिँ जिं बिस्तार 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 बिस्तारं च्वये सःसां मसःसां नेपाल भाषा च्वये हइगु। सःसां मसःसां। हलन्त नं मस्यू, व्याकरण गथे नं मस्यू, छुं नं मस्यू, छुके छु यायेमाः, छुं नं मस्यू, तर सरसर झी गय् खँ ल्हाइ, अथे यानातुं जिं च्वये हइगु। अले च्वये हयाः अले गुलिस्यां गुलिस्यां कमेन्ट यानाहल। अले झी फेसबुकय् तइबलय् छिउपट्टि प्रयास बांलाः, बिस्तारं याना दल प्रोत्साहन, झन् प्रोत्साहन जुल नि। अले जिं बिस्तारं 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 पत्रिका सत्रिका भति भति, सःसां मसःसां भति भति नेपाल भाषाया प्रोग्रामय् वनीबलय् पत्रिका इनाबी, किताबत दइ, व सःसां मसःसां भति भति ब्वना ब्वना बिस्तारं बिस्तारं याना। नेपाली व नेपाल भाषा साहित्य ख्यलय् चाहिँ मिसा साहित्यकारपिनिगु थाय् गथे दु? मिसा साहित्यकार, तर नेपाली नं, झी नेपाली नं मिसा साहित्यकारत ला दु ला दु। नेपाल भाषाय् नं न्हापासियां यक्व वयाच्वंगु दु। आः झी रजनी मिलां चलय् यानाच्वंगु पतिं कविताया लाय्कू नं चाहिँ भचा मिसातय्गु पतिं अथे वःथें च्वंगु जिं स्वयेबलय्। छाय्धाःसा उखुन्हु विराट् सम्मेलन जूबलय् नं भति भति जिं खना का, अन झाःपिं पासापिं। तर वय्कलं मिसातय्गु लागि स्पेशल फोकस यानाः याःगु पतिं व नं एकदम भति भति न्हापासियां यक्व लँय् उत्साहित जुयाः वयाच्वंपिं दु का नेपाल भाषाय् नं। छिसं नेपाली व नेपाल भाषा साहित्य सृजना यानादी, साहित्यय् चाहिँ भाषाया छु थाय् दु ले? साहित्य धइगु खास ला थाय्सियां नं जिगु ला सन्तुष्टि लागि च्वइगु खः जि खास। थाय् ला जिं गथे थाय् ला मस्यू, जि थः मचांनिसें उब्जय् जूपतिं जिगु थ्व चलय् धइगु भचा थःत आनन्द महसुस, व आनन्द, व च्वये धुंकाः थःत एकदम पूर्ण सन्तुष्टि प्राप्त जुइगु जुयाच्वनी खनी। व जुयाः जिं च्वये धुंकाः थःत आनन्द फिल जूलिं जि व साहित्य। तर व स्कोप ला दु, याये फःसा, तर थः न्ह्याबलें थुके जुइ मफुलिं उके युपतिं। छितः चाहिँ नेपाल भाषां च्वयेबलय् सन्तुष्टि आपाः दु कि नेपालीं च्वयेबलय् चाहिँ सन्तुष्टि आपाः दु ले? तर मखु, खास ला झी सन्तुष्टि ला अथे खः, तर व सियां नं थः मातृभाषा बढी प्यारो जुइगु, एकदम प्यारो जुइगु जुया खनी। उके जि यक्व नेपाल भाषा यक्व च्वये कुतः याना, तर अझ नं जि नेपाल भाषा ब्वना वयो नं मखु, सुनां सुइथाय् वना सेकु नं मखु, छौ क्लास नं कयो मखु, तर जि थः आफै सःसां मसःसां च्वया ब्वना बिस्तारं जि याना नु, तर उलि अर्सां नं उलि अथि पू मवनी, बां मलानी, धाये मलाका। तर सन्तुष्टि चाहिँ निगू नं भाषां च्वयेबलय् जितः अथे थें च्वं, तर माया चाहिँ बढी थः नेपाल भाषा योपट्टि, थः मां भाया योपट्टि चाहिँ बढी अथि दु। हजुर। अले छिं नेपाल भाषां नं च्वयेगुपट्टि कुतः यानाच्वंगु दु। छितः नेपाल भाषा ब्वने मास्ति वः कि मवः ले? नेपाल भाषा ब्वने मास्ति वः, तर टाइम मिलेन। तर अझ नं सेकिपट्टि जिगु इन्ट्रेस्ट दु। छाय्धाःसा झी नेपाल भाषाया टिपिकल वर्डत जितः मवः। अले बिम्बत जिं उलि अथि याये मसः। तर गुलि गुबलें गुबलें कविता थ्व च्वयाः नं जिं थःसियां सिनियरपिन्त थ्व जिगुपट्टि बिम्ब मिले जुल ला मजुल धयाः जिं न्यने माः। छाय्धाःसा नेपाली चाहिँ वयाच्वनी, नेपाल भाषां चाहिँ मवः का। छाय्धाःसा जिं ब्वना तये मदु धाःसा। मेन त जिं नेपाल भाषा योपट्टि क्लास हे ब्वना मते। आः वया 4-5 वर्ष, थुलि ड्युरेसनया थुलि यानु धयो, थःम्हं सेका, थःम्हं अथि यानु धयो। अझ नं मगानि, जितः ला गुलि मानि, गुलि मानि होला, सेकिला। आः छि थीथी साहित्यिक सम्मेलनय् झायाच्वनी, गोष्ठी झायाच्वनी, उबलय् ला का थःयो ज्या त्वःता वनेमाल, ज्या त्वःता नं साहित्यिक गोष्ठी चाहिँ छाय् झायादियो ले? व चाहिँ ज्या त्वःति या चटक्कै जिं त्वःति मखु, जिउ थ्व पुरा शेड्युल, जिउ थ्व रुटिन मिलय् यानातिनि वनेगु जुल जि। छाय्धाःसा जिउ पनि क्लिनिकय् बिरामी वया, जिउ इमर्जेन्सी बिरामी वया च्वनाच्वनेबलय् जि चाहिँ मवना। तर शनिबार अक्सर जि पसः बन्द यायेगु जुल। हजुर। अले शनिबार वनेगु जुल। मेगु टाइमय् नं व सेलेक्टेड याना, जि हरेक सेलेक्ट याना, टाइम टेबल फिक्स याना वनेगु। न्हिनय् टाइमय्, अक्सर न्हिनय् टाइमय् मिले जूसा न्हिनय् टाइम वनेगु। सुथय् वने धइगु एकदमै कम हे वनका, एकदम इमर्जेन्सी जूसा वने। तर जिउ पहिलो प्राथमिकता धइगु स्वास्थ्य, छाय्धाःसा थ्व क्षेत्रय् जि स्वास्थ्यलय् वयो धइगु जिउ 29, लगभग 30 वर्ष दइन। दक्वस्यां थःगु कर्मक्षेत्र ला व प्यारो हे जुइ। व हे क्षेत्रय् समर्पित जुया जि साहित्यलय् त्वःता, व हे स्वास्थ्य क्षेत्रय् वनु जुल। साहित्यलय् मवनिउ नं मखु, तर सेलेक्टेड टाइम मिले याना। गबलें न्हिच्छिं कार्यक्रम जूसां न्हिच्छिं कार्यक्रममा च्वने लाइ मखुनि। हजुर। गबलें बिरामीउ फोन वइ, गबलें छु, जि त्वःताल अवश्य वने माली छाय्धाःसा उकिं स्यां नं व बिरामीउ पति द फस्ट प्रायोरिटी जुल नि। हजुर। साहित्य नं खः, तर साहित्य नं व स्वया, उपलब्धि स्वया जि जुइगु। छि थीथी साहित्यिक ज्याझ्वलय् ब्वति कयादी, ब्वति काःबलय्यो अनुभव छकू नं कनादीत इनाप याना। अब साहित्यलय् व झी कविता वाचन अर्थात् गबलें सफू विमोचन, गबलें सहलह कार्यक्रम जुइबलय् व स्वया थःउ पति, गजल हाइकु अथे अथे जुल ला जि मवना, छाय् जि व विधा चाहिँ ल्हाये मतै रे धाःसा जि ला मवना। जिउ कथा, चिनाखँ, कविता जुल ला चाहिँ अक्सर टाइम स्वया चाहिँ जि वना का। साहित्यिक धेंधेंबल्लाः भाग कायेबलय् चाहिँ पुरस्कृत जुइबलय् छितः गथे अनुभव जुइ ले? तर पुरस्कृत जुया जक ला मछि ला नि, तर थःउ जिम्मेवारी यक्व, जिं ला आ थ्व पुरस्कार जक कयां छु याउ जि? लिपा जिं थ्व सियां बांलाक याये फइ ला मफइ ला? यो जिउ जिम्मेवारी यक्व अछिं जुल नि, वहन याये माल नि। आ, थ्व पुरस्कार कयां जिं हाकनं लिपा थथे बांलाक कविता नेपाल भाषां च्वये मफुसा ला जि थुके यो ला छु। एकछिन यो लागि उत्साहित जूसां ला जितः ला थ्व फ्युचर यो पति, कन्हय् यो पति जिं ला सोचे याउ जुल नि, छु याउ थ्व। आ, धयो जितः मनय् चाहिँ उलि वइ का। लिपा सुनानं चिनाखँ वाचन अथवा छुं कार्यक्रम नेपाल भाषाय् याइबलय् जिं ला पूर्व पुरै तयारी याये माल नि। जितः ला व थाकु नि, छाय् धाःसा नकतिनि नकतिनि जिं सय्का वयो नि। व कविता च्वये थें ला वना वाचन याये थें ला मखु, खला फरक ला भतिचा फरक जुइ। अले उकैत नं टाइम मिले याये माल जिउ। उत्साहित जूसां नं, तर जितः ला एकदमै अन वना जिं याये फइ ला मफइ ला, जिउ कमजोरी व चाहिँ व हे जिउ पति प्र्याक्टिस मरुनि। अले सिरपां झीयो साहित्य गुणस्तर मापन याये फइ कि मफइ? सिरपां जिं धया नि गुणस्तर ला, व हे गुणस्तर धयो हे सिरपा कायेवं हे अछिं ला जुइ मखु थें च्वं जिं स्वयेबलय्। तर उकैत थःम्हं बांलाक यंके फय् माः धयो जिउ, सिरपा जक दयां ला, थौंकन्हय् यो साहित्य यो ला, गय् जुल धाःसा, गय् धाःसा गुलिं गुलिं न्यनु चाहिँ दु, तर जिं ठेट ला मस्यू, थःथः मनूतय्त सिरपा लाकिउ थें गथे धया न्यना। तर व सिरपा यो जक नं ला अछिं मखु। खुसी ला जुइ थःपति सिरपा लाये धुंका। तर थःउ मेन चाहिँ थःउ बौद्धिक विकास, थःपति थःम्हं याये फय्के माल, सिरपा कयो धयो अछिं लय् वने फय्के माल, व हे चाहिँ जिउ मेन चाहिँ हो। हजुर। आ छिगु नकतिनि फोक्सोमा देश धाःगु नेपाली कविता संग्रह पिहां वल। व चाहिँ गथे याना प्रकाशन जुल? फोक्सोमा देश ला जिउपति 79 साल चैत्र पिहां वउ जुल। व चाहिँ गय् या फोक्सोमा देश जि 73, 74 साल साहित्यलय् वइबलय् पासापिन्सं जिउ कविता यो स्वया। छिउपतिं आ कविता संग्रह पिकाये माल का, मजिल हठात। ए नकतिनि जि ला, मत्यःनि, जि ला नकतिनि 6-7 वर्ष। जिउ क्वालिटी हे मर्नि, जिउ स्व भाषा हे सरल तिनि, बिम्ब मरु, छुं नं मरु। मखु मखु, छौ पिकाःसा छित यक्व यक्व ज्ञान दइ। उके, थ्व, थुके युपतिं किताब युपतिं फुक्कं थुया वइ। अले थ्व गय् याना च्वये माःउ, पाठकतय् युपतिं प्रतिक्रिया वइबलय् छिउपतिं अझ अछिं जुया वनी धया। पासापिन्सं उत्साहित याना हे जिं पिकयु खः। खास जिउ चाहिँ पिकायु चाहिँ अछिं अझ तक नं अछिं मर्नि का। छिगु थुगु साहित्यिक सफू फोक्सोमा देशय् दुथ्याःगु चिनाखँ छपु न्यंकादीत इनाप यानाच्वना। जिउ फोक्सोमा देशय् कविता दुथ्याउपतिं छौ कविता म नेवार। थ्वया जिं थः नेवार जुया नेवार हे। अनुमान पक्कै लागिसक्यो। बाटुलो अनुहारको भूगोलमा आँखा र नाकको बनावट, उच्चारणमा ट, ठ, त, ट, द, ड, द, ढ, ड। मेरो मातृ जिब्रो शब्दहरू दही चिउरा होइनन्, मधु घुलेका शब्द हुन्। मातृ लवजमा स्वादिला छन्। म नेवार। जात्रा जसले चकित पार्छ, ऐला प्याला जसरी चकित पार्छ, छोइला बारा मिश्रित गेडागुडी क्वाँटी। पोहोर साल पहिलोपल्ट जात्रा हेरेर चकित भयौ। तिमी जात्रामा रमायौ। आगोमा पकाएको छोइला, बारा, आलुका तामा लप्टेमा राखिदिँदा आमाले बुनेको सुकुलमा बसेर जिब्रो पड्काई पड्काई खायौ मसँगसँगै। आमाले प्यालाभरि ऐला राखिदिँदा एकैसाथ घुटुक्क पियौ। त्यसपछि यो बाटुलो रूपको खुब तारिफ गरेका थियौ तिमीले, जाने बेलासम्म। एक दिन कीर्तिपुरको बाघभैरवको जात्रामा सँगै थियौँ। सन्ध्याकालीन समय, मन्दिरको झिलिमिली, सबैको हातमा यो एउटै सुकुन्दा। हाकु पटासीको तारिफ गर्‍यौ, खुब मन परायौ। तर यो समय घरिघरि तिमीले मेरो आँखासँग भन्दा जिब्रोसँग कुरा गर्‍यौ। योमरी प्रिय थियो तिम्रो। यो बनाउँदा तारिफ गर्‍यौ हरेक पल्ट। तिमीले पनि योमरी दुरुस्त बनाउन खोज्यौ, तर नसकेर थाक्थ्यौ। हो, त्यसैले भन्दैछु तिमीलाई, म नेवार हुँ। बोल्दैछु आफ्नै मातृभाषा, आफ्नै मिठासमा, आफ्नै संस्कृति गोल अनुहारमा। हाँस्छु मौलिक हृदयको द्वारबाट फुसफुसाएर नेवारी खुसीका धुनहरू। छितः सफू पिकायेत पासापिसं प्रेरणा बियादिल, पासापिसं ग्वाहालि यानादिल धयादी। व पासापिन्त चाहिँ छिं गुकथं लुमंकादिया, अले व पासापिं चाहिँ सुसु खः ले? व जिं ला वय्कःपिन्सं झी साहित्य सम्मेलनय् वनाच्वनीबलय्, आ छिउ नं किताब पिकाये मजिल का मजिल। थ्व किताब पिकाये धुंकाः छि च्वयेगु, खँ ल्हायेगु, ब्वनीगु फुक्कं तरिका सिया वइ। थथे जुया जक मजिल। जिउ ला बिचार मर्नी, जिं न्हाचः नं धयाधुन, जिउ ला बिचार मर्नी। अले दक्वसिस्यां पहिले प्रेरित याःम्ह बसन्त नकर्मी, वय्कलं न्ह्याबलें धाइ, छिउपतिं कविता गाये धुंकल, आ कविता पिकायेमाः। अले वय्कःया लिपा बैरागी जेठा, वय्कलं छिउपतिं कविता गात, आ जिं प्रकाशन यानाबी, छिउपतिं कविता पिकाः धयादिल। अले वय्कःपिनिगु हे अछिं नं जिं पिकयु खः। नेपाली कविता संग्रह पिकानादिल। आ नेपाल भाषां चाहिँ चिनाखँ सफू पिकानादीगु बिचाः दु कि मदु ले? तर च्वयेत यु ला दु, तर उलि मगाःनि, नकतिनि नकतिनि जिं च्वयेत तिनि च्वयु धायेमाल का। नकतिनि सय्का वयु जुल। तर जिं उलि बिम्बात्मक छ्यले मफुनि। तर लघुकथा ला पिकायेगु धइगु ला जिउ ला अछिं हे जुइ धुंकल। नेपाल भाषा या नेपाली, जिं थ्व न्हापा नं निकः स्वकः न्ह्यसः इन्टरभ्यूले नं धयाधुन। नेपाल भाषा व नेपाली निउ नं जिउ, छाय्धाःसा थःगु मातृलवज धइगु, मातृभाषा धइगु उलि प्यार जुइ। निउ नं पिकायेगु, नेपाल भाषा, नेपाली निउ नं पिकायेगु। तर चिनाखँया संग्रह, कविता संग्रह पिकायेत ला भचा टाइम लगे जुइ, छाय्धाःसा उलि थाकु मजू, अःपु मजू, थाकु हे जिउपति कमजोरी यक्व दनि अझ। छितः चिनाखँ च्वये अःपु ताः कि चिबाखं च्वये अःपु ताः ले? त थःथः विधाले थःथः, अब व परिस्थिति अनुरूप च्वयेगु जिं ला। परिस्थिति, व गन छु परिस्थिति वइ, उइत चिबाखं सामेल यायेत बांलाः ला धइगु, अथे मिले जुल धइगु हिसाबं वला जिं चिबाखं च्वयेगु जुल। अले गबलें थ्वइत थुलि व्यंग्यात्मक च्वयेबलय् चिनाखँले सामेल जुइ धया च्वयेबलय्, जुइबलय् जिं चिबाखं, चिनाखँ च्वयेगु जुल। व थःथः विधा थःथः अथें दु। च्वयेत ला थः प्र्याक्टिस हे खः। हजुर। धन्यवाद। छिगु कथं न्हूपिं साहित्यकारपिन्त चाहिँ छु धयादी ले? जि नं न्हूम्ह साहित्यकार खः, खः ला। जि नं न्हूम्ह साहित्यकार। आः के धाःसा, तर मेन चाहिँ झीगु साधना हे माः जुयाच्वन खनिसा। साधना, साधना जि ला एकदमै कम। त निम्हस्वम्ह साहित्यकारं धइदी दु, छुपति साधना हे मगाः, ब्वने हे मगाः। तर टाइम मरु जिउ ला। अले साधना हे, व मेन साधना हे माः का। व साहित्यले विकास क्रम यायेगु खःसा थीथी व साहित्यकारतय् सफूत ब्वने हे माः का। व घटनाक्रमत ब्वने हे माः का कथाले, तर जिगु चाहिँ व एकदमै कमजोरी, एकदमै कमजोरी। जिं ब्वने हे मखं का। जिं गबलें गबलें व सञ्जालय् जक ब्वनेगु जुल, किताब गबलें गबलें जक फुर्सद टाइमय् जक पल्टया जुल। व नं पूवंक छुये खनी मखु का। व जुया, वइपिं साहित्यकारतय् पासापिन्त छु धाये धाःसा, मेन साधना हे का। एकदमै साधना गुलि यात झीगु उलि खारे जुया वनी। त व हे का जिगु पति साधना हे माः का। खँल्हाबल्हा नाप साहित्य न्यनेगु अझै मन दुसां नं ई नं मबी धुंकल। दकलय् लिपा चाहिँ स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्त छिं छु धयादी? टेलिभिजन स्वयादीपिं सकसितं जिगु ज्वजलपा। छुं जिगु पति कमी कमजोरी, नवाःगुलिं छु कमी कमजोरी दःसा जिं सुधार याना यंकी, छाय्धाःसा जि नेपाल भाषाय् नकतिनि नकतिनि हे वःगु जुया। जिगु पति गुलि कमजोरी त दइ, जिगु पति नवायेगु नं कमजोरी। जि अक्सर, जिगु पति जि न्हिच्छि हे जिगु प्रोफेसन अनुसार जि नेपाली हे खँ ल्हायेमाः, व जूगुलिं जिगु पति कमजोरी दइ। छुं जूसा छिकपिन्सं छुं धइदिसँ, कमजोरी सुधार यायेमाः जूसा व हे धइदिसँ। ई बियादिल, छितः आपालं सुभाय्। सुभाय् ज्यू। हलिंमय् थ्वयाच्वंगु सःया थौंयागु ब्वय् छिकपिन्सं न्यना हे दिल, साहित्यकार दिल कुमारी डंगोलजुयागु सः। वय्कलं गथे यानाः साहित्य क्षेत्रय् पलाः तयादिया, गुकथं नेपाल भाषा, नेपाली भाषा चिनाखँ, चिबाखं च्वयेगु कुतः यानादिल, छिकपिन्सं न्यना हे दिल। थौंयात बायावनेगु ई नं जुइधुंकल। स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, थौंयागु खँल्हाबल्हा छिकपिन्त गथे ताल, पक्कै नं सल्लाह सुझाव बियादी धइगु भलसा कयाच्वना। मेगु वालय् हाकनं मेम्ह छम्ह हनेबहःम्ह व्यक्तिया सः ज्वनाः छिकपिनिगु दथुइ वयेगु हे जुइ। उबलय् तकयात बायावनेगु उजं बियादिसँ। थौंयात बाय्, सुभाय्।